Bune. Midi ndai, ore weki ko, bismillah. Kalau midi wali. Awa, midi ta ta ndai deka. Apa runcan inan bau deh. Tapa penti te piti kombi ni. Lo bunga darurat. Loba de manusia ra au jan. Laina piti, lain beberapa. Lain, lain, lain. Belum lampa lo. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ini jara tre ke ini, au buat tre ke ini kamar. Di antri ta do ika kayaknya, wara wali lampa ka dei. Ini, oh, jarang lo tre ke. Suruh kalau anu rakus doho raka jembatan ini. Apa kayak pusing-pusing. Oh, masih apa ada? Nah, kalau kiri sampai tok ma poro-poro sampai. Au lu oto mi aka wali dan. Nggak sabaran memang Bombol tuh. Aku sampai cai oto mi perang ini, korel itu tarik. Oh, gua. Wali kepingon dari kamera lu deh yang pingon. Deka tre apa ro tre, bingung ni. Laki nggak sudah, senang sudah orang nggak sumpun, nami yang masih tempuh. Nggak sudah kan. Ayo, bisa kena. Ojo, suntik ke kau cari, tuan saya kata. Oke, nggak apa-apa. Tenang, tenang. Ini wa'ura made pusing, wa'ura dor, dor. Iya, iya. Rate ku aman. Halo, assalamualaikum. Iya. De mada hina mbere ara Simpasai ake. Ma tere lao kakan si ilo lengan ake, be ita re? De compa de mendadak mai banjir ura ndake. Lao ka bune, ma tara Simpasai masih rai lewa mbere ke. Mbere na'e, kani oto. Kani oto. Iyo, kani oto, tiwara sinyal ake. Nami ara Simpasai ke oto. Iyo ra ta ra. Assalamualaikum. Iyo ra. Iyo ra. Tuh, oke, di dalam cepat jembatan, di naik kumpung ke. Iya. Belum kena nama. Enggak. Cekap saya. Tuh, oh, memang. Cekap saya. Polisi. Selisih, nang mai. Pai sih, au kande. Jadi beli tuh. Irae de. Dore, dore. Dai, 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 dai orang lalu. Iya. Oh. Bisa mole doho. Matikan. Ke, be, mau.